Глава республики спешит на утреннюю молитву в мечеть имени Хамзата, да будет доволен им Аллах, дяди пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Возглавляет коллективную молитву сегодня Саид-Хамза Абубакиров. Уже после намаза известный алим Ахмад Хусанов прочитал проповедь. Он подчеркнул, что совершение утреннего намаза своевременно и коллективно имеет большую ценность, а все имамы единого мнения, что нет никаких причин, дающих право сдвинуть время намаза. Тот, кто не может проснуться, должен поручить разбудить себя. Также важно делать в джамаате и ночную молитву. Къуръан чу Дала: «أستعيذ بالله. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», – боху. Бакъдолуш и ламаз ма Дала шена тӀаккха тоьхна хан ю цунна, шен хенан чохь и ламаз дан дезаш. ТӀаккха хенал хьалха дан йиш яц, хенал хьалха вай дахь и ламаз хуьлуш дац, хенал тӀаьхьатетта а бакъо яц вай, бехказло а йоцуш тӀаьхьатетта доккха а ду иза. ТӀаккха китабан боху, Дала парз дина, и диллина ду иза. Парз боху хӀун ду аьлча, вай дича вайна мел хуьлуш, ца дича вайна Ӏазап деш дерг фарз ду. Дала фарз дина иза, цул совнаха шена тоьхна хенаш ю оцу ламазан. И хенаш ларъе боху вай Дала. Призыв главы был услышан всеми жителями республики. Тысячи мусульман сегодня собрались в мечетях городов и сёл, чтобы коллективно совершить утренний намаз. Такое же большое количество верующих можно было увидеть накануне во время ночной молитвы. В мечети пришли не только взрослые, но и дети. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Богословы отмечают, что совершение фаджра и иша-намаза в святынях вместе с другими братьями по вере особенно ценно. Подтверждение тому можно найти в множестве хадисов пророка, да благословит его Аллах и приветствует. В них говорится, что коллективный утренний намаз в мечети равен оживлению всей ночи. Дала а, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан эвлаяаша а вайга е бохуш йолу Ӏамал ю иза. ХӀунда аьлча, Дела вай цхьаьна а кхетта шена хьастадалар дукха дезаш ву. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀатаца дина долуш долу ламаз 27-зза совдолу аьлла, ша цхьаъ волуш динчул. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаззий, пхьуьйра ламаззий жамаӀатаца деш волу стаг мунафикъаллеххий, жоьжахатенах цӀена хир ма ву иза. ТӀекӀел 40 ламаз цо жамаӀатаца дахь, мунафикъаллеххий, жоьжахатенах цӀена хир ма ву иза, аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина ду иза. Коллективно совершённый утренний намаз придаст верующему особый свет в Судный день. Всевышний Аллах полюбит его больше, чем мать своего ребёнка. О безграничной любви Аллаха к своим творениям рассказывали в мечети города Аргун. Цхьа нана бер хилла къаьстина. Бер хилла шен нана лоьхуш. И нана хилла шен бер лоьхуш. Вовшийн ца хиларш Ӏийша хилла шен, цӀеххьана вовшийн карийна шен. Дедда и бер нанна дуьхьал, едда нана беран дуьхьал едда. И шен бер мара а доьллина, и шен бер дузо хӀоттийна и нана тӀаккха. Пайхамара хаттар дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка: «ДӀахьовсийша, – аьлла, – оцу Делан къинхетаме». Оцу нанас шен бер, шен ницкъ кхочуш болуш, жоьжахати цӀа а кхуссур дарий шен бер, аьлла, хаттар дина. Нанас шен бер цӀа муха кхуссур дара? Кхуссур дацара, аьлла асхьабаша. Валлахи, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Аллах Дела оцу нанас шен доьзалх долчух бечу къинхетамах сов тӀех чӀогӀа шен лаьхьа къинхетам беш ву Аллах Дела. В хадисах передано, что верующий, узнав величие совершения этих двух намазов, пришёл бы в мечеть, даже если пришлось ползти. В них также говорится, что не увидит пламя ада тот, кто до рассвета делает утренний намаз и до захода солнца послеполуденный. Пхьуьйра ламаз жамаӀатца а дина и дӀавижахь, эха буьйсанна Далла Ӏамал еш, буьйса денйичу йолчул ял ю шуна цуьнан, аьлла. Юха Ӏуьйра ламаза хан тӀекхаьчча, Ӏуьйра ламазана и жамаӀате водахь, оцу буса ерриге а буьйсанна дӀа а ца вуьжуш, наб а ца еш, Далла Ӏибадат деш, Дела хьехош, буьйса денйичу цунна ял ю шуна, юха Ӏуьйра ламаз тӀе жамаӀатца а дахь, аьлла. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу, тахана дуьйна иштта бахьана а хӀоьттина, Ӏуьйрана дуьйна, Ӏуьйра ламазана дуьйна, маьждиге нах гулбалар Делан къинхетам бу вайна бакъволуш дуьйна. Массо а бусалба стагана вайна ма-хаара дуьйна, тӀедожийна ду и пхи ламаз дуьйна. Къаьсттина дозалла вайна ма-хаара дуьйна, жамаӀатаца дарца сов долуш дуьйна, цунах хуьлуш болу мел сов болуш, цунах хуьлуш болу пайда сов болуш хӀума ду иза. Бусалба нехан дуьйна барт чӀагӀбеш, царна юкъахь марзо чӀагӀъеш. Ежедневное совершение обязательных молитв в мечетях вместе с остальными верующими укрепит иман и принесёт пользу не только каждому человеку в отдельности, но и всей мусульманской умме. Более того, это поможет сблизить представителей органов власти и простых жителей, что особо подчеркнул глава Чечни, призывая верующих совершать молитвы в едином джамаате. Сайхан Цинцаев, Руслан Яхяев. Новости.